Ephesi bô 3 châh 12. Cha Krista Zisu eima ngiapâna zawhzi ta na ta, ano liata pôhkha eima châna liana chata, Khazohpa miakô liata ngâ ngaitapa ta a ngiakheina kha ta leina cha, Amen. Abei kei cha bie se mari chô dei chi bô na patui chô chô. Amen. Kei cha nge chi na ro hi a tu nei hi. Nama ei na pathi palôh ta dei a hri tu a. Ti da bu a nge pa yo bu na pa ta da. Ka ye bie cha hmu hi a. Ka mi hi i su dei tha cha na ta pia. O mi me e se the ko le cha pia. Cha ra sa la mai pa yo palôh dei se tu ke cha. Khi khai na ni li pa ya. Ne na tha ta hi tha cha na zo ni hi ya. Ko o ya mai pa ne tha pa ga sa ya. Cha mo ne ka mi hi ko me e ta the ha cha ko li pi ya. Ama tu li mu phu ta cha ka ya ya pa ya. Nama ei hi cha mo ya. Nama ei di hi cha li pi ya. He ro lo u thi myo cha tha ta o mai cha khi hi ya. Palôh cha ga sa lo o pi ya. Ti dei ti dei mi cha tle li ni yo hi mai lo pha di ya. Ka so re bu yo mai lo pha di ya. Ma no pai ga sa pi ya. Ko pa si o ni no ya ma nei ma ha bu ha cha li ya. Si sa ma thai khao cha tha de ko mai pa cha hi ya. Si yo mai ba phu hi ya. A ta la ta la hi ni ma yo ka so ti sa hi la. Ta ti ta ti yo ta ni ma yo ke ya si yo mai pe hi ya. A me a lo te pi ya ni ni de pa hi te ni pi ya. Tu ra ni ni o ye ta o ha. Mai ba sai pa si hi ya ni pi ya. Ro pa thao pa su dei to o. Kha che khai ne pa la lu ha ma ni ta ta o ya. To o pi ya o ta me ya. Hi dei hi ya si o lo se sa te o to ra pa ba. Mai hao te pa ba ma ta nei hi ya. O yo ma te li ne ti li me to ne ai ki mo. Ya ko mo ta mai e ki o cha. Ki le hi ni ve pe hi ta ba si ki hi ya. Ka ta no ko pai tu mai ya phu ha cha. Ma pa su ai le ne na te he. Ka hi ya ti to ai cha. Ta ru lo du ba cha pa ru hu ai. Sa ki o pi ta mai mo pa nge cha. Ro lo hu tu lo ka de ya. Khu cha pu si li ya. Hu tu am pa du o le mi cha pa cha ya. Cha ra cha ka ye pi ya me nge pa cha ma wa pa tle hi ya. Te sa mu ru sa nai e na. A mai phu ni ka mi ta mai bi pa thei ngau na. Ku la ju khi pi a a te na ta mai ta pa thei na te yo pa sa ai ya. Cha ra sa la khu pre lo ka de ni khi a chi ai sa. Hi nu nu hi sa ma ma hi sa. Mai pa hi ai le ju khi ni a pa thei ke te bu hu ya. Re hi ya. Cha la cha la, o pa cha ka la. Na mai de o pa ke e phu du tu ha na te pi ke. Cha na pa te na hi la ve ju chi ta na te pa han cha ke. Mai thai kha cha pa chi hi ya te li ya de ya mo ho lo ne. Cha ra sa la na mai cha na pa te pa ya a lo e chi te na. Ku de ku te na o pa cha sa la. Ko ha te pa te na. Ko ha de pa chi ya te ko le de ya mo ne. Thai kha cha te ne, cha pa pa, pa chu e nge pa ne, ka ye pe ne pe nge pa ne ti ya. Ko sa hi, pa sa hi bo he ma te ne. To ko ha thai kha cha pa chi de su de, yo ha ta de ne. He ki me the pi ko me se le pi ya. Kha ma se na pa pru ke yo hi. Me sa chi na ta di cho tu mo to bo hi ya. Pa su be ram pi, pi hi be ram pi. Mai yo pa tei pa tei a na dai ti ni mo ta the ra ve. Ma tu to ta ti hi a. Kha chun lo mo ha mo ma su mai ta ra hi a. Sa pia ti ni na mo sa pro ke sai ni pi. To ti nei hi lo mo dai ma mo ti nei ma tu ta ka ti ha ya. Tu nei ti hi ha la sa pi. Kha sa pi. A te hi sa pi ya. Cha hi kho ha ma the be hi to ko ra pa. Pro ke sai phai. A pha be yo a sa the te ra pi. He i kha ta ya. La le me pa yo me su se yo ta si ngo pa pi ya. Su ta te pa yo te pi ya. Ka ye pa nge chi ma tu he na ma ya chu tha ya. Sa lo ko de chu. Pha lo ko de chu. Mai bi ni chu chi ya. No chong de a lo bi ri de he pi ya pa lo de he o. Chu lam pa ka chu yu the pi. Kei pa ya, dawh chi dawh chi fa dawh bue nge dawh, dei chô awpa cha kei pa re khe cha. Kei pa ya, dawh chi dawh chi fa dei chô na cha ya, nama hi a cha ma chi nge hi tha. Ti nge pa chi ri ba, pa la ru ri thi ba, khai ri thi dawh dei chô na cha ya, kei cha ma hi ya. Tha, a lo e chi ne. Hi dai chi pa the ri kro re bu yo ru bo hi ya. Si a ta lo yo ko bu phu chi ya. Ri te chau te hi cha ri ya. Hi dai hi, phu mo do. Pu la no ju si sa phu ti ngi tu ta o te ri ya. Ne ba phu yo hi mau pi ya. He ti ne mi ke a lo ra la pi ya. Ko ko pi dai cha mi nge ko he si ne. Li dai ko o pi ya tu wa na pha la ne. O rai na de ri pha la chu pi ya. Sa o rai na mai pu po he zo, o he mi so mai pu po zo he, ma te hi kul pi dei sa, a lo pi ya, kul pi dei da ta mi nge se te na. Te ra sa la sa nau se se a ma mo he he sa, a la ka sa na ri te he me. Na bi me te si ki te me he sa. Te ba ya na mai, ai dei a long bi si sa te ri te he ya. Nge te na, thai le ka ti yo, a chai khai sa, manu na ne pi de na ha, la mai bau khu si ya, te he ri u si te ha, a chai khai pe ba sa, te zai nge chen lo lo, ka ya che tu he Mumbai o he, na mai be kho be khu la li kho khu, a do thei yo ka pi yo. Kha be du te se la pa du sa sa, a li pa pau tu se ne tu. Ni he ne me ne nge ngi ma, do he ti mi su mi sa le mi te khe de kla le ma, a za ta ha te khe de kla ya, khai phe pa du he khai phe ya te ma pa ke sa. Ha le ta pa we tu ya. Se ta ka la pa mi ya. Hi ha sa. A li hi. Li pa li dai sa li hi. Do khai na cha cha la o. Khu kha pa ho le. In de yo mu po sa ta li na ni pa. A li ni pa ha sa. A tlu si sa. Hi ha cha ko be a tlu ta tlu ta pa ho ta ta le ni sa. Khu chi ko hi ya. Ha pa mi ya me me cha lu ta li ha. E yu he. A ai me mu ta the ko be. Ha ti ha cha ta ha the re lu ko ya. Ma re ko chi ji ha. Bu kha a ki ki ta le ba tlu me ya. Ta ja me ha me ni. Ba tu mai na mai na phi na ku ta do chi ya. Pa te. Ti e ai yo e tlu te. Pa te. Ne ta nai ko pa lai tu a so ba chi ta cha. Buta, ano na i ta ba ha ya, para ni ai hu dei lo, lo bu ai tu ko, sa mai ha lai hi ya. Ka ye pi ya, mani thi tha chen zo cha, ka ye pa rong ma na chen na. Ka ye pa re khe hi a phai, phai, phai hi ya. Ka hmang ya. Ka ye pa re khe, cha a cha ku ni hi a phai, phai ma cha ku. Khai khao cha bong hmang khai ni ba cha ku zo. Kau bi khai ni ba cha ku zo. Bi pru sao, ru zai cha cha ku re ma khe yo hi. Kau bi hla bi, e lu thi ne zo so pho ma pha hla li ne zo ya, a ku he zo mo. Thai khao cha ai pha ma sik thi ne zo ya, thai ti pha thai thi he zo mo. Thai khao ai pha ma sik thi ne zo nai sik te ma mo. Na na ka la cha ka ti bi chen bi ye. Ka ye cha ma pa ne. Ma pa de la hu pa bi de he. Ye ku, ze ko na pa cha hi he ti mi tai ne ma cha re se thi ya he ti hi sa. A mo na pe he, cha ti na pe he, ka ba a thu fa ko he. Ko ba mo. A nge chi na to pi mo bu se the. A pai pu ri ni cha lai ri, a on dai te na pa sa ri. Na nei na dai na pha la mo, na nau pai ko. Ko ma ni ye ko ma dai te he, na dai re ko. A sao. A mo dai pa wa yo khi mai da. Lu lu thai kau ta ka pa lo se se. Hi me so be bi so. Ko ta mai ne nau pai ko, a tai hi a tai le kha chhe mo. Ta ba bi mai sai ya. Kha chhe ni hi. Si se cha. Khai ta le ya o ya pu chhe ki ya, khai ta le sa. Mai li na no thu no lo mo ko yo. A ke ye pa pa san hi ki de o ni khai hi la. Pa mai li ya a pa le na ta ba a no no lo mo ko yo. Kei pa nge sin ta kau e de ki tu ya, ta ti yo ta mai li la hi ta pha po le no ta an, mai li na an no na bo lo mo ko lo. Kei pa, pa le pri na ya mo mo yo tu sa bi se ya mai sai. A me na de de ya, khai ta le ya, or bo ya, Krista ji sin ta pui e, si ta de be to ko ko lo. Nau lo na mai li ni zo, na tu dai li ni zo, na khe pha li ni bo ya, u ha bo ka mo no tai thi ne mai te de a ta ko lo. Kô sa ta bu lei mai sai. Chau lo ka yei pa pro sa lei ki ya. Ne pa no pe ta mo zo ta mai sai. Cha ka yei pa nge sin ka e de ki tu ya. A sa ta nau nau ta ne. A sa pa ta ta a ba u cha ka yei pa thau cha. A ba ho na la na pa thau cha ta te na ve. Ai sik e lai yao. Yire re chau le yo sai sai cha pa du cha ai ka na pai do ta te na ve. E lai ya cha yire re de ya sai sai ke ko fan se ke. Cha ka ye ya e lai yao ka hi na pai do ta te na ve. Na ka ai chau kha tu ke ta te ra na ve. A to nei na na ka ni se se ka ye pe ya. A sa ta na pi te ni na a sa ta te he ne to ya. Na ho ka ma pi ma nei ya. Sai sai de pi si ya tu mo ki mo pai. A sa ta na na u ti na. Ni ko dai ko dai na na ve pai ko zo. A khun na ro ni a sen hi, ma cha rau tu kha mo. A khun na ro ta cha Jisu bi ni hi, cha rau mo zo. Cha nau e phi he na su ba pa tu pi ya, thi thai bi ni cha ma we the thai he. Ke ya mai mo li cha bi mo tai cha bi, ke mai khu ta khu ya. A mai li he na ma ma we cha. A lau te thu ba tu ba. Ka ye pi ya mo si de a chai chi ba. A chai ni se ke, cha a lau te thu. Cha ra sa ro ra pa kha ya, khi de bi ri he pa Jisu khi, ama pa chu na nai nga hi, ama bi ni hi, a lu mo, ka ye de, a tu ga cha su mo. Kho khi cha hi, te kho khi cha Jisu ya. Ne tu de mai li bi ni no he te su mo. Tu cha na ka ye de sai e. A te thu te mo kho ve, cha nau ta thai pa cha sai. Thei ri pa cha sa vai, ka cho, a tu ma ki mai ri khu ko o, a ti. A nai sai hi de ya, khu kha de ya, Pharisai ya, Jisu cha, a hi, a phai hi, a ti hi yo cha a u pa ra, thi thai bi ni zo, ro pa chu tun zo du u thi zo u ra, Jisu cha u ra. Cha ne ya cha nau, mai li pa, a lau te thu tha ru ga, Jisu u na nai nga, Jisu bi ni de be ne khi ya, a pa bai sa sa. O thi ri be ko, Jisu khi de pa tu a cha. A mai thi kro, kro pa kha. A cha pa mai thi cha, a sa pa thu, a sa e ni. Thi thai bi ni zo, ro ba chu tu yo cha, Jisu ho, sai sai bi tau cha, le pa su i ne, to bi nge sa. Cha nau cha ma i zo, a lu dai ma i chu wa, a be ne ke ti a ma mau. Ama mai pa cha na, Jisu pa cha na, ko ya ha tu. Jisu Krista pa cha na pa le. He cha nau mai tu he na ma mo. Ka lo, ai pa ko dai be o, phe ti si ne, phe na phe u ti. He cha nau cha mai ti ya na phe na su e. He cha mai tu he. A tho ti ma ri, mai ko dai ma ri ne. Ta pa, tho pha ri. Ma na phu me ta ri. Jisu ka, mo ri pa le. Mo tu ne chi bi cho. Ka ye Krista a khun na ra, ta ba cha. Cha bi ni chu khun na ra, ta ba cha. A bi ni ni. A bi ni na, ha ni a sen ni cha mo do. Krista sen hi ama pa the o, ka pa the ama se so be. A sen hi ka mi sen hi na se ke. Jisu Krista dai tram pa he ba sa, a mai lin to na ma khe pa he. Mai lin to na hu chu ma khe ba be. Ko ha pa hu chu pa yo su be li pa ya. Ko ha pa hu chu Krista dai tram be be. Ko Krista dai tram ma te lu ko to na. Ko ha pa li ni Jisu se ke. Bai pa na te ki te ka na. Ka ye pa sen ma te ti na ba ya. Ka ye pa sen ma te ti na. Ka ye ya Jisu sa mai li pa na tu ye na. Ka ye tu pa khe pa sa he. Ko to na a mai lin to na sa. O mai lin ma na ha ka mai lin to. Mo phu. Ama ha le e le ye. A de ke. Cha se, ka mi se na sa. Ka mi se Krista sa na se ke. Krista se sa bu la. A bi ni ni se nge se na ri. A ni mo ro. Ko na mai pe. Khai ta le na mai pe ke. Khai ta lei no, khi ta dei hi tu he hi dei, o chi ngi pi sa. Khai me lei no, o ko. Nau pai no se, ai ku dei pa che rong no se. Ma pai me be si e se. Re se pi me kha me no tai no, o ko me. Kau ma ma ta pu no to ma. Se te su khau lo ki ha lai hu sa. Ko dei ma khai ta lei no. APC bai thong se kha ni ne se. Pa lo a ne thi ne khai ta lei ne ma ti ki pi ye. Ma pa ka ye pe se tu, ma pa i cha tu. Ke ya sa ta nau sa pa ma se tu. Cha sa ta nau sa pa se a pi ke le pu. Chau kha, to to pu. Cha ka ye pe chau kha pa ne yo se. A ma pa de se. Ko mai pe be he ta hu fa the ko he. A na pe be he da re re to ko he. A se ku se to ke na. Pô ko pa tu e lin chai, a ko pa tu e lin chai. Ka da pa khai bi hi, a pa ti ne. A tu ne kme chu ko mai, pa chu tu pa re se pa sa. E bo se me bo hi. A si jau de ya. Pa lu tu tu ne me ha, ma tu hi. Mu thi bai tu lo ki tu pa pa ka sa. Wo so pa so le le. A thi pa. Se, u li yong la la tleu bai. Ri na phu le te ya ma tu thi bai. A ma se lo mo. A ne lo he ma lo he ma le bai. Ni la te mai pa ta. Ko la ma ti na tu ta na la tu le tu. Ma tu ko a nau pai na ya ka so bi ha. Ko ya ko si yo ne na ya. Tu na so bi ha to to pe. Te sa ana pe ri hi te ta pi me pe se. Na ka chu ko mai pe chu tu po ya mai pe sai ya. Pa lo a ne thi ne khai ta le to ne. A zai da ma chu, pha ma chu the. A bo da ma chu the. Lu de da ma chu the. Khai su te ba chu the ne ma. Khai ta le ne ma ne he. A si pe me ko de chu. Ma nai ha on sa sa. So ha me ko de mai nu te ba na chu ya. Mai nu te ma tai bu cha. A ko chi sai te ma chu ya. A ma sai, a chhâ mo ri bie ri tah vei. Ro hra ya, a ru thi nu, a tah ta si ne ru va ta ma ri nge the. Ta tah vai ta ha, na ta no nge the a ma ri nge. A rai khu de chu ma rai khu ma ta the. Ko ko chu o pa le la. Chu chu te la mai pa le yi chu la, me kha ta pon to nge the. A ba ma ko chi mai ma sai. A bi di se sa, na na ka hi ma ko chi mai sai ko vei. Krista Zisu dei mai pani pa. Ama nau pai u chi na ha ni pa lau ni thi u chi na sa, a lo u chi na sa tho ka ya ru. Lau tu ma khu u chi na su dei tho ama e te ye. O bi yi ke ye ka, ko dei ko na o. O sao ka sa na sao dei pa kai sa na. Na he na sa bi kai. Sa pa hu ra bi na bai, sa so bi mai pe. Ko ma ni ye dei sa na nau pa ha dei ko. Na pa ka ye sia. E bu e nge, e ta pa sia pa le, na ta to Zisu a re. U sa ma pa ka ye sa tu ko mai pa sa tu sa ba ya. Ki hi la, ka ye pa le ko dei la. Ma lu ka da pa kha pa di o to ko e khai ta le ne ma wa ya. Ama ki lu ka da mai li sa o ko e. Pi se nge the mai te ya. So sa pa le pa di le me sa dai o ba su pi ya. A na u le ma ti do su pi ya. Ma ka ye ke mi me to a ri si be. A ri si be ka mi che lo su mai do ko he pa. A ta pe ye ta bi a ri tu bi a ri ta la ko pa che na bi na che. Na be he la, sa che la, na be pe mo ta mai e no ma ka ye ka su pi o. Ko ka ye hi a ne no bi ko mi ne no si la. Ama ha ki me zu ta pa ka mi pa su ti ne la mai no no ho. Ama a ta the ri hi se ta bi ye. Mai pha tu la, mai pha ma tu mo a tu sa. Mai pha ba a o ko le ba ya. Mai pha tu the ko le a cho na yo sa the lo ko le. Ma se po che bi ya. A ta the ko le le ka ye a ma bu che bi ya. Ka ye pa ko a ma ho chau kha ma che. Ta pa le na sa mai ti mai he no. Ma pa le me lo nga sa. Ko ha pa kha che ta na ta de be si ye. Ko mai le ta tho re se no ha. A ba si bi ni ta sa no ta o na. Tua re ma se ta pa hu ko ba. A ma ting ha tho pa lau tho na sa. Na mai me ba si la re o ko ri ka me tu se mo o ha pa ti mai be ju hi ya. A mai to re se o mo ka pa. So ma phu re se ka o de mo de. Se ho mo hai re. Se la le se pi te la le to ka sai ma se pi. O se le ha. Ko pa mo ma. A mo o tu ka u. O, kô mai pachâ tu, kei ei pachâ a mâ ni hi. A sa ta me lo, o, si na sa. Hi tu kô mai pachâ a se he ya pa lo ne e bi. A bi su ya a pa khai tu cha o pa ti na che. Wa tu ne ki mi tu hi. Kei ei bi ya ma nau pai u che na su hi a lo lo pachâ sa ya. A ma ni ngo u che na su yo sa su pa lo pachâ sa ya. A mai li u che na su dai ha, nge ti to ke sa. A khe ba cha ba khe, li lau cha zai ne khu a, a zai ke chu ni lo khu a. A be ke pa khe na ba tau cha, a zai u che na su da na, a khe na ba tau. A zai ke lum da to, a khe u che ma ba tau to ba cha. Na ha ka pa lo mai li u che de to, ke pa cha a pa sui. Na na ka ku phe phe long tai mo to kai. Ma pa ne nge tu cha na. Kei ei kô na pachâ. He ti ma tai na kei ei pa khai bi tu thei ai. He ti tai ma kei ei pa a pa lo sa thei ai. He ti tai ma e nge po thei ai. He ti ma mai li na e te thei ai ta a chi so ko do. Ta the te le bi ha. Nai te ri ma bi bu da. A kei ei bi hi he ti ma e bu thei ai, te pa ma pachâ me ya. He ti ma kei ei pa a pa lo sa thei ai, te pa ma pachâ me ya. O, he ti ma kei ei pa khun ne ro a pa ku thei ai. He ti la ma mai li na te thei ai. Kei ei pachâ he ti ma sai thei te ma, ma pachâ me la. Kei ei hi ko ta mi tu kô pachâ thei i tu hi nai tu ni ma bi bo mo ta pa. Hi tu chau la zai bi ya kei ei hi tu na khai te bi. Kei ei hi ka hi tu kô na pachâ hi tu hi tu nai tu ni ma bi bo mo pa. Bi kei ei bi sa mo tu ta to le ti bo na pachâ sa ma se. Amen.